Gene Bebamash. M'Chigeeng, maanpii M'Chigeeng njibaa. Yeah, nmakwendaan go odi gtigaan ngii-nji-kognigoo. Nbaapaa naa pane gii-bmi-ktige, ya. Kina maa gonda jiangni gtigaan gegoo naa gtigaadeg. Gaawii aapji gegoo naa, eni-piichi-bmaadzid nbaapaa gaawii memdaa wii-nokiid, mii-sh maa go naa kina gegoo naa gaban chabamgak. Bezhgoogzhiin, bezhgoogzhiig, bzhikwag, baakaakwenhyag, gookooshag, zhiishiibag, waaboozoog ge go naa, gisageptuk gegoo gii-yaawag zhaazhi naa. Kina gegoo, gii-gchi-nokiiwag zhaazhi. Gii-gchi-nokii. Bmiboojge, mnisewag, bmiboojgewaad. Kina gegoo niwi. Gii-znagad sa go naa, magis wii naa gii-znagendziin, noongo-sh wii naa, noongom naa ndaa-znagendam. Noongo gaawiin zhichge. Wii-mniseyaan, wii-bmiboojgeyaan, zhaazhi naa mii gunanjide. Miinwaa gii-miishkookewag. Ya, kina gegoo gii-zgaknigaade naa bboong wii-miijwaad go, piniig, jiisan. Miinwaa ko niwi sanjgowin gii-te. Mii maa kina gegoo naa gii-tooyin. Wii-tooyin gegoo, jiisan, jiisensan. Kosmaan ge ko niwi, nmakwendaan kosmaan niwi gii-gnawenjgaadeg. Wom skog ding biindig sa naa gii-tenoon niwin, nmakwendaan go naami-nbaagan ge niwi gii-gnawenjgaadenoon kosmaanan zhaazhi, ya. Aapji go gii-nishin miinwaa wegnen naa. Ge wii-zgakne, mshiimnag. Ko ngii-bap mshiimnag ko ngii-gmoodnag. Mama ko gii-giishkonaan niwin, mii-sh sabaabiinsing goonaad. Kina wii-baate-mshiimin naa zhichgaazad. Nmakwendaan sa ko zhaazhi giimooj kunazi. Gii-debibnag go naa baate-mshiimnag, mii giimooj naa woken, mii go ezhchige. Baamaa ndoo gasmatik. Aa, gii-baatiinwag ge. Ya. Gii-nishin go. Nmakwendaan ge maa ko niwi, niwi gii-bkibjigaade, hops gii-aabjichgaade ge. Zhaazhi, zhaazhi noos, mii wi gaa-nkaazad zhaazhi gii-jiibaakwewaad. Mii wi nesagan basic. Ya. Ya, nooj gegoo. Gii-miishkookewag bzhikwag wii-miijwaad. Miinwaa gaawii zhaazhi naa wiya gii-gtigeng, Nishnaabeg gip magabok wesiinh, gaawii chicken aapji daxino. Ya, mii go eta naakshig zhi-yaawaad gonda naa bzhikwag. Mii gii-kendmowaad pii wiisni degen. Miinwaa ge maaba bangiishenh zhoonyaans maa gii-gshkitoon, gii-daawe cream. Cream bangiishenh, miinwaa bangiishenh zhoonyaa gii-gshkitood. Nooj go naa wii-giishpnadood naa gegoo. Ya. Niibna go zhaazhi niwi, gaa bebangiishenh gii-giishpnajgaadesnoo. Noongo go ezhwebak mii go dai mu ya nain si shok, kina go shki-bemaadzijig. Zhaazhi ay jepsen wi. Wi go naa gii-daapnige. Ya, niibna gegoo gii-giishpnajgaade. Gchi-mshkimdang bkwezhgan, ziisbaakwad. Niibna go naa gii-yaawag gchi-mshkimdan. Mii go gbe-bboon gii-debseg go naa, kina gegoo naa, wiisniwin gii-teg. Mii ge niin naa e-makwenmaan bi-gwiiwzenswiyaan, wa ken ma gii-amchege. Mii maa pii gii-maajaayaan. Niin gaa-maajaayaan oodi wii-skoonwiyaan ge. Zaam naa oodi waasa, gaawii ngii-bgidnigoosii nchike naa wii-bmoseyaan wii-skoonwiyaan, maanpii gaaming. Mii maa gii-daad nookmis, mii gii-bi-wiijdaamag naa endaad. Ya, maanpii gaaming ngii-bi-zhaami. Ya, naa ngii-gtigemi maanpii gaaming. Gaa-sh gchi-mchaa naa, zaam naa gchi-mchaa. Bangiishenh go naa gii- mookangaan go naa fresh gegoo e-zaagkiig. Mii eta gaa-nji-tood Mama naa gtigaanens. Ya. Mii genii mekwenmag. Zhaazhi. Ya. Ya. Aaniish pii gaa-maajtaayeg gtigeyeg? Bwaa-yaa naa genii oodenaang gii-yaayaang. Ya. Mii go naa pane ngii-waabndaan zhaazhi nii gtigeyaang. Mii go naa gaa-ndaadziyaan gtigaan naa. Mii go zhaazhi go gii-nishin. Nashke. Nongo gewii mbapaa wiijkenh niibna naadmaagoon nii. Dbishkoo naa miishkoonkewaad. Gii-naadmaadwag Nishnaabeg zhaazhi. Gii-baatiinwag go. Miinwaa go kwewag gii-bi-naadmaagewag go jiibaakwewaad. Maamwi ngii-wiisnimi. Aapji gii-nishin. Ya. Gii-naadmaadmi sa naa, Nishnaabeg gii-naadmaadwag. Booshke go mnisewaad go ngii-noondaami. Gii-maamwi nii Nishnaabeg gii-naadmaadwag. Ya, nmakwendaan nii go naa, zhaazhi go naa endgojig Nishnaabeg. Namegamig maampii gaa-teg, jiigiing, gete-namegamig. Msan maa naa wii-gzhideg. Mii go zhiwe bezhig kina naa. Kina Nishnaabe gii-maamwi msan wodi kosing naa maajiidoonaa name, kosdoowaad, daashkgamwaad. Miinwaa zhiwe boodwenini gii-yaa. Bezhig boodwenini gii-yaa nii wii-gzhideg namegamig. Ya. Skoongamig ge go naa bi-zhaami. Jibwaa-dgoshnaang skoongamig go naa zhaazhi giizhwaate. Skoongamig ge go naa boodwenini gii-yaa. Rap kizgani ya. Nishnaabe zhiwe oodi yaang gii-zhigaa msan nii wii-gzhideg. Aapji go zhaazhi genii nmakwendaan. Eshki-skoonwiyaan. Mii skoon kwe nii yaa. Zhinkaazo Jean Mesik, Jean Mesik nii ya. Zhaagnaash ekinoomaaged. Gaa Nishnaaben nsastwaasiin. Miinwaa genii, Nishnaabewyaan, gaa ngii-kendziin nii wii-zhaagnaashiimyaan. Miish go nmakwendaan, zhinkaazo go skoonkwe Jean Mesbidik nii. Dbaadang gegoo ya, gaa ngii-nsastwaasiinaa, zhaazhi nsastwaasiinaa. Mii maa piichi go naa gii-nsastwangid miinwaa gewii kwe de naa waa-nji-gwaang. Ya, mii go zhiwe baa zhaazhi. Nbiish, miinwaa nbiish gii-bmijgaade zhaazhi. Memeshkood iw ge gii-zhi-nokii, ezhi-gziisjigenokii, ekinoomaagned. Shkiniigshag nbiish gii-yaatoonaa ge. Mii go dash gzhebaa dash naa. Ngii-daanaa go nbiish wii-naading nii sa ge ziibiing. Ya, owe mnikwewaad. Aanii shko yaa wenaa. Gaawii go naa. Gaa sa naa wiya wiisgendzii zhaazhi. Ya. Ya. Gii-nishin go naa. Nii naa, ezhi-nokiing, it was healthy, eh? Mii sa we. Ya, okay. Ya. Go naa iw kina. Ya, mii we, ndoo-gnawaag. Nongo we gaawii zhisesnoo we. Kina we nokii. Ya. Aabdeg. Miinwaa naa kina denwag. Gemaa naa, shko naa, mama wiijkenh, papa gemaa gchi. Pesh maaba naa mama wiijkenh kwe gaa gewii ndinwemaagnisii, ya gii-bwaan ge zimaan. Mii gchi naa, Nishnaa shko go naa naadmaagyaan. Msan, maajiin nbiish. Gego nii zhoonyaas giishpin miingoyin ga-daapnaasii ndig. Giishpin wii-shamik ga-daapnaan nii go ndig. Mii sa we ngii-bzindam. Mii go gaachiinyaan miinwaa naadmaagyaan genii. Ya, aapji go nii ko nishin naa. Ngii-bi-waabndaan naa mkakoon gaa-teg. Gaa shko ngii-daapnaziin, ngii-igoo maa go naa daapnamaan. Taahaa gegoo daa-gii-zhi-doodam. Gaa shko, ya, bain zi nii mii gaa. Oo niibna, oo ya, nmakwendaan go zhaazhi. Maampii nii gii-bi-mzaatesjigewag. Ya, ngii-bi-gaamse, oo zhaazhi go naa ngii-gaamse go pane gaa-shkwaa. Gaawii nii naa, zaam ngii-gaachiinh, gaa ngii-bgidnigoosii wii-bi-zhaayaan. Maampii dash ngoding zhibboongise, mii go nii gii-kenmaayin kamok wa. Giigdoogamig gii-zhinkaade ko nii iw hall. Mii go gaa-zhinkaadeg giigdoogamig Nishnaabeg naa. Mii oodi gii-paamshkaageng zhingob mii shko naa. Giizhchigaadeg wii-mzaatesjigeng nmakwendaan shkwe gaa-shkwaa. Zhoonyaas ndayaawaasii, mii shkwaandeming wii-biindgeyaan nishining. Taahaa, gaa zhoonyaas iw ndayaawaasii. Taahaa, maampii dash ngii-kendaan nii nda gegaa nda gegoo genii ngii-kenmigoo ndig naa. Zhoonyaas gshkitoon maanda kida. Naa ko ngii-pkibdoon wiingash. Namde naa ko pkibdooyaan. Zhaazhgwa nishining naa wii-gshkitooyin, mimde pkibdoon. Miish go maajiidooyaan, miish oodi ya. Taahaa, miish go iw mzaatesjigan naa weweni gii-debse. Giishpin waabang gshkitooyin, miish miinwaa iw mnik ge-gshkitooyin. Ya. Nishining miinwaa gjitoon. Ya. Ya. Imnen daw, so, ya. Miinwaa ngoji noopming gaa-bi-njibaajig, mii bi-nkweshkdaadwag namegiizhgak naakshig. Gii-niiwag gii-ntaa-baa-yaazwag shkiniigshag zhaazhi. Pii gwaa pii name-giizhgak naa waabmadwaa. Nongo go bedbek naa bmaadziwag bemaadzijig, shkiniigshag. Gaa-bi-mak bmaadziwaad nii bedbek. Zhaazhi eyaajig geyaabi bmaadziwag naa. Eshki-bmaadzijig bi-yaawaad. Ya. Mii go bedbek, ya, bedbek bmaadziwag. Enh, kina sa damnowin. Enh, mii ge bekish zhi-baage. Zhaazhi ko gaawiin maampii. Nwiijkiwenh nind gaa-damnamaad. Gii-bkwaakdokemi ko naa naakshig. Enh, naa ensa-naakshig ni-shkwaa-skoonwiyaang, shkwaa-wiisning. Ntam naa nbiish biindig naadooyin. Ni-shkwaa-wiisning gii-bgidnigoo ge wii-damnayin. Mii mekwendmaan go gaa naa ensa-naakshig niibing. Gii-bkwaakdoke ngoji, bkwaakdoke miinwaa. Enh. Enh, nooj gegoo. Gii-kaazootaadimi. Enh, bangii go, bkaan naa gii-nishin gkaazod. Enh. Memdage. Enh, mii sa go. Enh. Enh, baamaa doo mtigoon. Naa ge gwa aapji maa gii-baatiindoon kamingnan, zhoomnan. Zhoomnan ko gii-zaagkiinoon. Mtigoon gii-maajii-abikine, baamaa doo odi. Enh. Enh, mii go. Enh, gii-nishin go. Enh, gii-mnendaagwad go. Enh, gii-baatiinsiiwag. Nongo wi binoojiinyag anmezo nongo meta biindig. Gojiing bbaa-yaasii. Enh. Ko? Enh. So. Enh. Kap country, but nongo, enh. Mii go minop mange menige so binoojiinh. Enh, kein is no matter. Enh. Mii go. Enh, mii wi mkwendaan wi, zaasgokwaan, bepakaan naa gii-jiibaakwed. Zaasgokwaan pane ngii-kendziin gegoo ji-gii-bmidewang. Ji-gii-bmidewan. Memdage gonaa giigoonh. Gii-gbaash geok ni ra bolmech geok. Gbaash ni, enh. Wiiyaas mii go maage baakaakwenh nsind gaye, gii-bobiikaazo. Naa ge gii-biidoonan, mii sa gaa-maajtaad gii-bani-kitaaged. Mii wi zaasgokwaan miinwaa bmide naa. Gaa-mkwendang miinwaa nooj wi mna sangni emdeong mkwendaan go pane gii-mno pureni ezhchiged. Gii-mnochge gonaa beskavit. Enh. Gaawiin ngii-kendziin naa pane ge nishin odi, zaam niibna nooj gegoo naa miijyin. Minozang pane nooj gegoo gii-kendaan, gii-mkwendaan waa-zhi-jiibaakwed, waashkobang. Gaawii zhaazhi niibna waashkobang ngii-miijsiinaa. Biinish pii dbishkaang wii-jiibaakwed. Ken wi waashkobang, Easter wi naa pii go. Enh. Enh, mii gaa-zhi bagrashe. Enh, nongo wi afranishes no operaje. Baatiinad waashkobang. Mii enji-aakzid Nishnaabe, ziizbaakdaapnewag. Zaam niibna waashkobang. Enh, sa. Ziizbaakwad. Mii wi gchi-mshkiki wi ne. Bkwezhgan, enh, gaawii nongo, gaawii nongo, mii go gaawii niin memdage nmiijsiin. Mii wi ngii-boontaa. Enh, nana me winingina. Naanaakshig sa waashkobang, ice cream ndaa-miijin ndikid. Waashkobang miijin. Zaam gii-bapag mas dash go. Mii dash wi gaa gchi-niibna ngii-miijsiin. Mii dash wi miinwaa. Medabad mange. Niin ngii-dig ko ice cream denglish. Ngii-dig go, gii-te ne, mii ngii-dig nongo, gii-te ne naa, gaa sa ne tesnoo kido. Gaa odi maa teg kido. Gaa niigshkaasnoo kido. Enh. Debwe wi. Zaam nooj mshkikiiwan naa. Enh. Enh. Mii sa wi dash ketna gtigenini. Miinwaa miinkaanens ne dait. Gegoo maa bni. Snat komgese. Nooj gegoo toon maa miinkaanesing ge washme wii-gchi-maajiiging. Enh. Enh, mii sa wi. Enh, mii sa wi maajiiging. Nshke nongo. Naa ge niin nbishgenmaag go bneshiinh. Bneshiinsag. Bboong dash maa bneshiinsag. Baatiinwag bneshiinsag gojiing. Nongo eshkam nshke mkwendaan, nongo naagdenmaa. Pane zhaazhi ko bneshiinh gii-baatiino maa gojiing. Nongo gaa gchi-baatiinsii, mii go nongo shkaoge. Nooj ke ezhnaagzi gaa, mii eta nongo. Gaawii nongo gchi-baatiinsii nooj ke ezhnaagzid bneshiinh. Mii iidig, mii wi ezhwebzid odi. Gtigenini odi tood gtigaaning, mii nesgod gnabaj. Mii gwa ekdoyaan gaawii nmiijsiin wi gtigaadeg goshge imde doshen so takamek. Mii maajiigdeni gchi-mshkiki. Mii dash wa bneshiinh ge odi waabmaad ne, mii dash ge mwaad ne, mii dash stograshgoni. Manaasgaagod ne, min bodge. Amikwag, gaye go amikwag. Eshkam go bangiishenh amik yaa. Yaa, zhaazhi ko amikwag gii-baatiinwag. Yaa. Mii we gtigeng. Gtigeng ni wii-nshinaadad. Manj ge-zhiwebdigwen gmaapiich. Yaa. Wegdigwen miijing ge. Niibide ko gii-gtigewag nishnaa. Oo, yaa, kina wiya gii-gtige. Yaa, gtigaanan. Piniig. Piniig, yaa. Piniig. Jiisan. Yen pa, yaa. Sanjgon gii-zhitoonaawaa. Yaa, mii go sanjgon gii-yaanaawaa. Yaa, naamkamig. Eko ni go naa asbedak ko gii-te. Yaa, sanjgon, yaa. Aa ngii, nbaapaa ko, yaa, ngii-zhaa bbaamoode odi ni gtigaaning ni. Gaa-boonshidaa bi odi ni da banesin. Ngii-gkendaan we aa niw piniig. Bbaamoode ko gtigaaning. Mii ge baapaa ko ngii-baapaa. Ambe odaapnige dan de gobokko. Mii ge bishkonaa dai ga meg aong odaapnige dan dek. Yaa, mii niw opiniin naa ge ni. Ta weng widi ngii-bbaa-yaami. Aapji naam ba kina go naa sanjgon. Mii go jiisan niw ko aapji mnopgodoon ni. Miijyaang. Gshkadang, yaa, wiishkbanoon jiisan. Nmakwendaan go we, yaa. Yaa. Gaawiin zhaazhi nongo, maa zhaazhi diga nongo. Yaa. Gchi-gegoo go jiis wii-gii-miijwe pane. Mii go, yaa, we treat. Yaa, mii sa we, minos wiishkbanoon jiisan. We naa gii-gkendaanaawaa nam nik dgwaagig. Bangii she deo dinge, mii mnik go bangii. Yaa. Mii niw ge-yaan pane zhaazhi, nmakwendaan go naa. Gaawiin gii-gchi, jiisan gii-ngindesnoon. Gaawii gii-gchi-gimdaksinoon. Gaawiin nishnaabe gii-bi-zhaa. Quarter gchi-mshkimod ni jiisan gii-bi-daawen. Mii go gnabaj niizh shining gnabaj ni daawen. Aapji gchi-mshkimod. We go naa 100 gnabaj piitnigodidig naa we mshkimod gaa-biidood. 100 kida, mii epiitnigo gendik. Ke ike dat zona. Gchi-mshkimod go jiisan maa. Yaa, aapji go naa. We go naa zhaazhi niizh shining aapji gii-gchi-aawan. Mii we gii-gchi-zhoonyaake diginen degna gii-daawed niw naa jiisan. Yaa. Piniig ge go naa gaa gii-gchi-mdaaksiiwag, mii we. Gimesh madoksiona nishnaabeg naa zhaazhi naa miijim naa. Yaa. Yaa, gegoo, yaa. Gaa ge nii nbaapaa naa gii-ndawenjgesii. Gaa gii-ndawenjgesii, mii go gii-debsenii go. Pane ge gii-zhaabwiichge. Gaa gii-debenzii ni. Nmakwendaan go zhaazhi, zhaazhi go naa shk. Gchi-mookmaanag, gchi-mookmaanag gii-ntaa, shkonaa gii-bi-zhaawag dgwaagig. Wii-ndawenjged, nishnaaben ndomaan ni. Noonaan ni wii-bbaa-giiwsewaad naa. Nmakwendaan go gchi-mookmaan ko bi-zhaawag ebnik dgwaagig. Mii nishnaaben guides. Wii-giiwsewaad. Yaa. Gaa sh ge nii nbaapaa aapji wi gii-bshigendziin. Mii ko gaa-zhi-debwetang. Baamaa pii go bkaded, mii wesiin ji-ndawaabmaad wii-nsaad ndik. Mii naa ge ni gaa-miigwechwimaad wesiin wii-shamig. Mii gaa-zhi-debweyendang baapaa. Yaa. Memdige waaboozoon naa gii-bshigendam ndawaabmaad. Kashkunagi woi kaneti waaboozoon ginatragas jigakko. Dgo binen gii-nakasnan. Gaa wiikaa sa nmakwendziin down we kajitek. Mii we tuop. Yaa, mii we gan gat nat widine. To ha no gaawiin ba sa ni, mii unda up den antam ndawaabmag naa. Yaa. Mii go wi. Mii sa go naa bass gaa mnopgozsii. Gaawii fresh go pogwad. Wegnesh nda-mwaasii waabooz, no, waabooz nda-mwaasii. Yaa. Yaa, miinwaa go bnewag. Zhaazhi ko bnewag gii-baatiinwag. Bnewag, yaa. Nongo gaawii bne. Yaa. Yaa, shko nisna ga de gnad but. Yaa. Giigoonyag gii-baatiinwag, yaa, giigoonh baatiinwag. Mii go zhaazhi, yaa. Naa ko nbaapaa gii-dbaadaan. Zhaazhi Nishnaabeg. Aaniin danaa maa wi, Nishnaabeg zhaazhi, mii wi in kwar da Nishnaabeg shni ne mega mo. Zhaazhi miinwaa nbwaachdiwag. Nbwaachdiwag naa. Mii shko naa maanda. Mii shko niibna zhaazhi ko jiimaanensan mpii Mchigiing gaa-baatiinak. Ngaasmoon ge maa gii-te wii-bmaashwaad. Gii-dbaadaan ko, yaa, gii-bmaashwag, yaa, Nishnaabeg niwi jiimaanensan, yaa. Miinwaa wedi gii-tkamaashwag, Zgamok. Nbwaachwewag. Yaa, gii-tkamaashwag, yaa, nbwaachwewag. Miinwaa giigoonkewag. Nmegos ge aapji zhaazhi gii-baatiini kidwag ko. Jiigbiig, maampii naa gaaming. Aapji zhaazhi nmegos gii-baatiini kidbaniig ko. Yaa, mii shko wi maampii gii-naboshkaadeg. Yaa. Yaa, mii ni ezhi-kenmag, gaawiin maa go. Yaa. Yaa. Aanii dash maanda ge wi maple syrup making? Oh yeah, oh yeah, miinwaa maanda pii. Yaa, maanda pii gchi-niibna. Naa ninaatig gii-zhitoon chini kimena. Yaa. Ninaatig besho maampii, baapaa wiruna chike miinwaa hai kimna she asi maampii. Nega chiwe banikit mii wi gii- kitmat. Ziisbaakdokewag. Naa gii-zhinkaade naa, mii sko gii-zhinkaade naa, ziisbaakdokaan ezhnikaadeg. Mii ezhnikaadeg, ninaatig, ziisbaakdokaan ngikenmaa. Yaa, ziisbaakdokewag. Yaa, gii-zhinkaade sa naa. Yaa. Gii-mtigkewag. Nmakwendaan gii-mtigkewaad. Naa, maanda gii-mtigkewaad ninwag. Bangii zhoonyaans wii-zhitoowaad, yaa. Mtigoon maampii shkogming. Miinwaa dash maa pii, mii dash go naa gii-jaagaakwa'gewag Nishnaabeg maampii shkonganing. Miinwaa dash go nmakwendaan zhe mpii jiigbiig msan ko gii-kosing, pulpwood. Gii-kosnoon. Nishnaabe zhoonyaans gii-gshkichgewag maanda Nishnaabe. Mii ko gii-gchi-mdaagaakjigewag. Gii-mdaagaakjigewag maa jiigbiig. Nmakwendaan wi. Mii go maanda gaa-nji-snaad. Dbishko naa piknik naa. Mii go maa gaa-nji-zaabak jiigbiig. Yaa. Miinwaa mii wi gaa-nji-gziibiigengeng ko zhaazhi gaaming. Nishnaabeg ko gii-nmadbiwag, mii go odi jiigbiig, aapji gii-nishin bshagaakjigeng. Yaa, wi, miinwaa mtigoonsag, shavings, wi sa naa, mii aapji gii-mnaaknedeg. Nmakwendaan go zhaazhi wi bezhig. Ezhi-mtigkeng miinwaa. Gwaya naa bkaan gii-bi-njibaa maa msan gaa-kosing. Yaa. Mii dash jiimaan ko gii-bgambide gii-bi-naadkaadeg. Yaa, mii wi Nishnaabe ge mtigoon boostood jiimaaning. Boostaaswag. Boostaaswag, yaa. Yaa. Yaa, niibna. Mii gii-maajii-zhiwebak, jaagaakwaadeg. Maa shkongan ntam zhngwaakoog gii-baatiinwag kidbaniig ko. Gii-maajaa dash. Spruce. Yaa, mtigoonsag. Yaa. Yaa, gii-bi pane. Ngii-de pane shkiniigi, shkiniigid. Pane mii go naa, memdige dbaadaan daashkboojganing gii-bi-nokiid. Kwekwekjiwang ko jaagde. Mii enji-nokiiyaang. Go dash maa makwendaan zhaazhi. Wiiba, yaa, wiiba maa zhaazhi gonaa. Makwendaan Kwekwekjiwang, kidod. Maa jiidawan go nji maa gaaming. Ko Kwekwekjiwang. Mekmaks nini ko wedi daashkboojgan gii-bi-teg. Mii zhi gonaa gaa-dbaadang. Mii wi gaa-nji-nokiid. Niibna. Yaa. Yaa. Sawmill. Sawmill. Yaa. Blind River gii-dbaadaan ko naa, Nishnaabeg gchi-niibna gii-nokiiwaad, nokiiwaad. Mampii wi daashkboojgan gaa-bi-teg zhaazhi. Gaaming mampii. Mtigoon mekmak, zhaazhi go mekmaks nini gii-biidoon. Mii zhaazhi go, zhaazhi go naa, gaamaa go naa. Giin gii-kida, mii sa gii-biidoon. Yaa. Mii sa gaa-zhi, mii naa gaa-bi-nishnaabe gaa-nji-zhi. Zhaazhi go gii-yaa Nishnaabe zhoonyaas wii-gshkitood naa. Sawmill. Yaa, wi zhi gonaa daashkboojgan. Gii-baatiinoog zhaazhi gonaa daashkboojganag. Gaa go gnabaj, gnabaj gii-teni daashkboojgan. Yaa. Mii wa daashkboojgan, mii wa gaa-nakaazod wiin pii miinwaa wii-maajiibzootood. Boodwewag. Yaa. Yaa, gaasiin gaawiin. Wiin naa ngii-dyaa pii maa nji-bimbizootood. Yaa. Daashkboojgan. Daashkboojgan. Mii eta nongo YouTube version gaa-de-waabmad niw mzinaatesdood. Yaa. Yaa. Yaa, mii zhi gonaa gikendang, zhaazhi gikendmaan gaa-nakmigak. Yaa. Niin zhi nmakwendaan maanda. Waabndamaan gaa-bi, yaa. Yaa, tractor ge zhaazhi. Tractor, maamiikomaa gaa-zhi tractor zaagibzonid. Gojiing. Nishnaabeg aapji gii-saa naa. Memdige bezhgoogzhiig. Wa dash naa tractor mii wi, Nishnaabeg ko naa zaag'amwaad waabmaawaad tractor bembizonid miiknaang. Gii-maamiikomaa, yaa. Yaa. Nishnaabe kida. Wa Nishnaabe bedig. Yaa, booch gonaa makwendaan shkode-daabaan bembizod, mii wi Nishnaabe mii wi gegzhebaa gaa-nikeyaa wii-gnawaabmaad bembizonid. Yaa. Yaa. Oh yaa. Yaa. Maa go naa maa geniin. Yaa. Yaa. Yaa, pabaa bkaan zhiwebad. Yaa. Yaa. Bkaan naa gii-niiwag ko wiidi go, yaa, zhaazhi go bkaan gii-niiwag Nishnaabeg gii-zhi-ndaawaad. Gaawii naa ko naa wi gaawii mampii memdige gii-tesnoo ko. Gdinmaa Gaawiin namewziiwin maa, mii naa zhi go ge Nishnaabe wi naa ge giinwi maa. Makwendaan wi Nishnaabeg gchi-ko naa mdewnik. Mii genwaa naa dbaatamwaad niw genwaa naa zhaazhi gonaa gaa-bi-kendmowaad. Bkaan go wi maanda namegamgoons. Bkaan go wi oode gii-te wi namewin. Ge naa zhi genwaa gaa-debwetmowaad. Gii-ngadaanaawaa go wi. Gnoondaabkong niw gaasnazwag. Namewag, mii ge namewag gonda. Yaa, miigwech gonaa Debenjiged gbaa-zhi-maad. Yaa aapji go, maamkaadendaan aapji go gaa-zhi-nji-bmaadziwaad Nishnaabeg. Makwendaan go wi. Wi zhi gonaa jiingtamowaad, gaawii aapji. Naa go ngii-namaag. Ginwaabndam sa gonaa zhaazhi. Gii-kinoomaagaazwag ge naa gonda Nishnaabeg wii-maawnjidwaad. Mii maawnjidi zhichgewaad, kidam niko. Gaawii gii-bi-kenziin, mii giig. Chege ma na gina kege. Yaa, giig. Yaa. Mii jiingtamowaad, yaa. Mii sa wi. Mii sko maa pageni eshide. Gii-gsaan Nishnaaben, kidwag. Mamad maskaok. Yeah, mii na naa, gaawii gii-nishsinoo naa. Gaa gii-debwenziinaa. Mji-mnidoon dankiitwaan, kidwag. Mii go pane nakandegod. Ni so na bas namegamig. Gaa-ndanemnok, gii-zeg'aan Nishnaaben naa. Mii wi, mji-mnidoog dankiitwaa. Gaawii ge Nishnaabe gii-debwenziinaa pje. Yeah. Baamaa pii gii-ni-bgambshkaa mji-mnidoo gii-dbaajgaazod. Yeah. Yeah, mii go e-yaabag. Yeah, mii sko nii kenmaa gaawii. Maamda go endoodwaad Nishnaabeg. Gaa mii maajiingoo, gaawii gii-gbaakwaasii. Mii go maajiibii go gikenjinonejig gbaakgaazod. Gaawii maa piichi namnetig gbaakgaazod. Mii naa biijingaazod, no to bindesewag bi hat. Yeah. Shwe ba digo e. Aapji gii-singse zhaazhi go Mountie. Mii go Nishnaaben naa gii-bi-zeg'aad. Maa gondan go zhaazhi nii. Dgo naa Nishnaabeg. Nii aanii gii-niimdiwag ko. Gaawii go gitte endort naa wii-gchi-niikii isne me. Yeah, bangii sa go naa nongo nii ko niimdi gaa-zhitoowaad go naa. Bovish to hongo ne go. Mii dash bgambizod Mountie, gii-gjibwewaad Nishnaabeg, zaagjibwewag. Yeah, mii wi zhi-debnin, wii-maajiingoyin. Mii sko gaa gii-gbaakwaasii, mii eta maajiingaazod, gbaakgaazwag. Yeah, maa pii sa naa namne ore ke go naa megwaa biijingoyin mii naa. Maa gondag ga. Ngii-de amdani ugeni gii-zhiwebag ge. Bindaseswag mii naa gondag. Biindgaa gaa-zhi-maajii gaa-zhi-dbaajgaazwag ge gondag. Yeah. Yeah, gaawii Nishnaabe maamda wii-mnikwed. Che kungi ba ko zhaazhi gaa-zhiwebak naa nongo bezhig. Gaa go gii-nishsinoo wi nii. Gaa-zhiwebak zhaazhi, Nishnaabe gii gii ba khjim ba she go dash wii-mnikwed. Gii-bnaadkamgizi. Wii-zhaagnaashiiwi ge wi. Franchise naa gii-zhinkaade dash ge. Mii ko ezhinkaadmowaad Nishnaabe, bi je nage wii-Nishnaabe misti go. Gaawii gdaa-gshkitoosiin mnoyaa, Nishnaabe ge daa. Miish wi gdaa-dai nini. Gshkitoosiin, shkon maa yaa gii-dbendaagsii, miish bgidnigoyin, nii mnikweyin gishin doin maaji hoteling nmadab. Yeah, gaawii gdaa-zaagjiwebnigoosii giiyaabi. Zaagjiwebnigoom sine go e-yaaman. Zhibiigaadeg ge. Mii go gii-zhiwebak, baamaa pii Nishnaabe gii-zhichge. Yeah, yeah, go bi Nishnaabe. Zaagjiwebnigaazo zhinda hoteling ge. Yeah, dgo giimooch sa go naa wii go no wichken wana zhaazhi nii. Yeah, megwaa go namnikenaa. Ko bgambweb nii ko bminaashkaagaazwaad. Web jon go naa gii-ndazhaawag. Dash wa aapji bezit nii gjibwewaad. Maa pii dash ge mii sa gaa-bi-bzod naa. Gchi-wiikwaan baaskangig. Mii go dom chige oge. Yeah. Mountieg. Yeah. Aapji gii-bbaazo maa gondan go naa. Mama miinwaa Papa dbaajmotoon Nishnaabe. Mountieg dash ge. Men da mii go bi-minaashbijge, gii-piten maajiinaa Nishnaabe naa zhaazhi ge. Mii go ni sho we zog, mii dash gii-maajiidwaad ge goniish. Wi go naa moodan niw, wine bottle. Mii maa gii-toowaad ge. Yeah, storage, yeah. Syrup. Kako gii-maajiidwaad ge. Gii-kendaanaa dash go ge, aansh sa naa nbiish. Wi naa baashkimjidezwag ge, miish go wa Nishnaabe. Yeah, wii-nakme dog shinge, mii wi maa daabaan ko maajiingok ge. Aapji naa gaa gii-nishsinoo zhaazhi go. Yeah, mii go gchi-gimaa. Yeah, gii-bgidnaad nen mischige nen. Yeah, gaawii nii Nishnaabe gii-bzindwaagaazsii zhaazhi. Mii zhaazhi go nii gii-ni-mshkogaabwid wa. Yeah. Gaawii yaa Nishnaabe naa maamda wii-kidod. Mii zhaazhi go naa gii-ni-mshkoziiwaad ge naa. Mii go gchi-gimaa. Yeah. Zhaagnaashii-gimaa. Yeah, gaawii gii-nishsinoo. Gii-bbaazwag Indian agents. Yeah. Yeah, wiinwaa ge go gii-bi-ndagnegewag. Yeah. I dai na man ke. Mii sa go. Mii sa go gaa-maamkaadendmaan Nishnaabe. Mii ko gaa-zhi-kidwaad giwi, maanda bi-zhi-kidwag. Aanii dash? Oo, gii-dan dem gii-kidwag. Yaa. Mpaapaa ko gii-dbaadaan bejuan pane. Nishnaabeg gaa-nji-zibak te kyo gii-dan dem aapji, kida. Gaawii gii-mnwendanziin. Dak Agents zhonda maa. Aapji go gii-baatiinwag agents. Mii gaa-bi-nji-chako ga, mii go naa gii-kendmowaad Zhaagnaash nii bangiishenh. Wii-kendaaswaad, mii go abgeni Nishnaabe wii-kinoomwaawaad. Gii-nan mezok. Mii wi dom jagale. Mii naa maanda naa gii-kidwag, giishin maa Nishnaabe boonkaazod, mii go wii-mkamgaazod, mkamgaazo, mii naa zhaazhi boge. Bona kaze. Mii go, yaa, mii go wi shkongan. Yaa. Yaa, mii sa wi, gaawiin maa go sii shkongan nongo. Kuttakin maanda naa gii-naa ko bi-shkongan, gii-kida ko mpaapaa. Mii go pranga oodenii gii-miingoomi. Mii naa go zhaazhi gii-gchi-baatiinsii naa Nishnaabe naa piga. Kina ngoji bebezhig gii-bi-daawag gonda. Mii naa go zhaazhi gegoo sii go naa oodenwisinoon. Mii oodi gaa-nji-bi-zhaawaad Nishnaabeg niibna. Yaa. Nmakwendaan ko gii-dbaadang. Nishnaabeg nishke oodi nikeyaa South Bay. South Shore zhinkaadeg. Nmakwendaan ko gii-dbaajmaad Nishnaabeg oodi gii-daawag. Aazhoo nishash Nishnaabeg gii-zhi-kidwag, mii go oodi gaa-daawaad. Nishke giishin zaam oodi gii-bboong, yaa, aapji gii-bi-zhaanmad oodi. Giishin go gchi-bboong, mii gii-bi-maajaawaad Nishnaabeg, baamaa pii gii-bskaabiiwag. Mii naa, mii oodi goon naa maa gii-baatiinad ge naa. Noos go naa gaa-bi-maajaad naa. Ngii-kendaan maanpii nikeyaa gii-bi-zhaad, maage wadi nikeyaa South Bay. Aazhoo nikeyaa Nishnaabe. Ngoji naa gii-bi-zhaasii. Booshke go naa ngoji, oodi go wi naa go naa, bangii sa ngoji gkendziimin. Maanda ban maage gii-kida go. Yaa, aazhoo nikeyaa Nishnaabeg. Yaa, noos ngoji Nishnaabe naa, mii wi naa gaa-zhaad. Nmakwen... Gii-naa maa mnis, maa mnis nsing yaa bi-yaamin. Gii-zhinkaazo naa maanda. Gaa sa go oodi pane gii-bi-zhaasiimi, naa oodi ngoji. Booshke go naa Zhaagnaash gii-bi-tkoshing, noos. Mii booshke go sa Nishnaabe, mii gaa-bi-zhichged oodi. Enh, nishke wi bi-yaad naa. Yaa, ngii-nishin wi. Yaa. Nmakwendaan ko bezhig, gii-zhinkaanaan bochak, mii go gaa-dbaajmad oodi. Niijaansan gii-miigwe, maage, gii-kida. Maanpii dash go naa gkendaan, ngoji go naa gii-maajaawag, ngoji go naa bkaan naa, maa baamaa. Mii oodi ge niijaansan, yaa, gii-miigwe. Maanpii dash go naa, mii dash go wi niizhing naa gii-nji-biindgag. Gii-zhaasiimi. Manj pii genii, gaa go aapji, mii naa e-nendaagwagban wi, wii-bmaadziyaang. Mii dash maampii gii-gchi-bi-zhaawaad waasa, gaa-waasa naa go gonda bemaadzijig. Zhaazhi gchi-waasa wii-zhaasii, mii maa mnis, maa gii-dkamosewag. Gaaming, niisa naa ge oodi zhaawnong nikeyaa. Bruce Peninsula e-zhinkaadeg, e-zhinkaadmowaad. Mii naa oodi nikeyaa, mii naa Gchi-mookmaankiing. Gii-dbaadaanaawaa gii-zhaawaad. Gii-dkamosewag. Gii-dkamosewag ge. Mii sa go naa Nishnaabe, mii dash go oodi naa manj pii maaba naa gii-nji-nikeyaa. Cockburn Island. Cockburn Island nikeyaa gii-kida, mii naa gii-dkamosewag oodi. Niizhgon gaaming. Mii dash pii oodi go gii-ni-waabndang. Mii sa zhaazhi go naa miijim e-jaagsenig dig. Maanpii dash gii-naagni oodi bin sagan gii-bi-dkam, gii-dkamose ban dig. Oodi bin sagan nini gii-dbaadaan. Raft. Gii-dkam... mii kida. Mii dash makwendang ge wi nini sa gaaming. Mii dash go chababa pe. Gchi-mookmaankiing daa, kida. Gii-dan mago, kida. Znagad dig wii-zhaabwiitooyaan, dig. Naano-biboon maage gii-ni-bde, kida. Mii dash go chababa pe sa. Nini wi naa getzid nini wii-zhichged, kida. Wi koos. Wi koos, yaa. Koos oodi mii sa gii-daad. Gchi-mookmaankiing. Yaa, yaa. Naa, Nishnaabeg ge yaawag oodi. Oo, yaa. Waasa naa go sa. Mii oodi nishke miijim gii-debnang. Wiin naa kida naa go giigoonh. Wii-giigoonke, mii go, mii sa niwi giigoonyan debnaad. Bngii, miinwaa gye gii-mnikwe. Gaa wiikaa gye nii. Gye giinwi go yaa. Miinwaa gii-zhaam go. Nongo naa gye niinwi, gwaya bi-dgoshing, gwaya bi-nbwaachyed. Maa zhaagnaash, maa kaa zhaagnaashii-zhiyaa. Mii zhiwi. Giishpin nishnaabe bi-zhaad, maapiich go gegoo mnikwen, ga-shamaa. Gaa wiikaa kwejmaasii. Mii jibwaa, gye mii gye naa naagaj ji-shamaad, maage niibiishaaboo mnikwed. Mii go gaa wiikaa kwejmaasii. Mii go naagaj dgoshing, bi-nbwaachyed. Mii go ji-towind niibiishaaboo, ga-shamaa. Mii zhaazhi gye nii kendang, kendang waa-zhichged. Yaa. Mkwendaan go naa. Zhaagnaash ngii-zhaa gye. Bezhig naa naagaanzid iidig. Mii sh maapiich, wenji-kinoomaaged iidig, wii-dbaadang. Giw mii go naa enji-kinoomaaged. Gii-dgoshin oodi kido. Megwe-nishnaabeg. Mii sh wi dbaajmod dig. Ngii-bmose oodi kido, miiknaang maanda oodenaang gaa-zhaad, gsinaa sh go. Wenjish go bboon mii kido. Miinwaa aapji daabaan gii-biigse kido. Mii sh dbaajmod dig. Kiwenzii oodi endaad jiigi-miikan iidig, wiigwaamens kido. Nashke naa nmadbi gojiing, naakshig mii pane nmadbi. Nmadbi nii gojiing kido, kiwenzii. Mii dash maaba nga-nbwaach'aa gaa-nendang iidig. Mii sh wi gii-ni-zhaad. Mii dash oodi, kwejmaad gye. Nsastaan zhaagnaashiimo kiwenzii ndig, kido dash. Mii sh maapiich nbwaachdiyaang mii gii-kidod biindig. Mii sh wi gii-zhaad, niibiishaaboo maaba. Mii sh gii-ziignang maaba naa. Gii-ziignamaagod iidig. Kaa sh wii nii ngii-kendziin, ndig dash. Mii sh wi dbaadang, tradition gye mii, invitation gaa-dang. Kaa sh wii nii ntam ngii-mnikwesiin niibiishaaboo kido. Gmnikwe zhebaa pooch coffee gmnikwe, ndig dash. Mii sh gii, gaa. Gii-ziignaan sa wi, kaa sh gii-daapnamsiin. Mii wi gii-bnaadkamgiziyan, ndig dash. Daa-ni-kwejmi, mii wii-doopang zhi, manj iidig. Mii wa gaa-kidod. Mii wi gii-bnaadkamgiziyan kido dash. Nbwaach'aad gii-zhaa megwaa wiisnid iidig. Zhaagnaash zhiwi wii-maajaad. Gaa ngii-kwejmigsii nii wii-doopmag ndig. Maage gaawiin gii-kwejmigsii ji-mnikwed iidig. Yaa, mii sh, mii go wi I broke. Mii sh gii-maamwi gii-ni-kendang nishnaabe ezhi-yaad. Yaa. Yaa, mii sh wi dbaadang. Gaawiin ngii-kendziin. Yaa. Yaa, kaa ngii-kwejmigsii niibiishaaboo mnikweyaan ndig. Ngii-mesnaan shkwaa endaayaan, aapji go nii ngii-ndawendaan. Wiikaa wii-bi-nbwaach'aa, yaa, ndig. Yaa. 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 Pooch gye nishnaabe nbwaachye, mii sh go nii gaa-kidod, gdaa-nbwaach'in, nga-bi-nbwaach'in. Kaa sh gii, gii-bi, gegoo naa gaa-zhi-kidsii. Mii naa endaad gii-nbwaach'aa. Gnabaj bkaan nji wii-nbwaach'aad gye mii zhaagnaash ezhi-yaad. Nishnaabe sh go wenda go nishnaaben, mii wi gii-nbwaach'aad. Yaa. Yaa, mii go. Mii go gnistoon go, yaa. Yaa, mii go zhi-yaa. Mkwa naa go zhaa. Naagaj Jim ngii-kid wa museum, Jim ngii-kid wa. Daa niibna nishnaabe gii-bi-kwejmik. Aapji go gchi-nendmoog goshkozwaad, gii-maamkwendmoog. Gii-bzindoog, mii sh wi noozwin gii-dbaadaan wa gye nji. Gye nji noozwin kwejmik. Naanan gii-wdoon noozwinan. Gii-kwejmaa ezhnikaadeg. Ezhnikaazo wa sa kido, gwaya kwejmik naa. Mii sh wi nii wiindmaagyaan, mii gye nii ezhnikaazyaan. Ahaaw mii sa kido. Mii go ekdowaad. Yaa. Yaa, niibna gii-goshkozi nishnaabeg zhaazhi. Mii sh gii-gchi-nendmoog goshkozwaad. Mii go wenda naakshig nwii-wiisin. Mii go yaa. Yaa. Yaa, ji-mkwendaman wi. Mii gye gye nii go bi-yaa maanda. Nishnaabeg. Ngii-bi-zhinge damini gashka Friendship Centres. Aanii go maa gnaa gweshkwat ta chinbotre. Onjge mkwendmaan, mkwendmaan. Yeah. Yeah, mii genii gegoo mekwendmaan. Yeah. Aapji go mno nik gchi-piitzing go yaa kudunen danini. Gnoondiwin bangii zhgo. Yeah. Aapji go mno naa go mkwendaagwad. Yeah, zhiwebad go. Yeah. Yeah. Bappa kum medmoem ni namak. Moshin dom damen iidig. Gegoo ni minit kina ben doon en daa naa. Enh, manj iidig. Wo ke go naa sa naa no mengi shan de naa. Gegoo den gii-mkwendaan wa na te ya maa de naa mii zhar gi ne man de naa no gii-bskaabiin de naa. Zhiwebad go, yeah. Mii naa zhi gchi-wa pyasta. Yeah. Yeah, gegoo zhiwebad. Yeah. Yeah, chin dom je. Yeah. Am bap to ne e-zhiwebak. Ngii maamaa mii gaa-zhiwebzid maapiich. Ngii maapiich ngii-nagain maa ishkomogo. Mii dash maapiich ngii-wnenmig. Kaa ngii-kenmigsii wende yaawyaan. Yeah. Gii-zhiyaa gsha naa zhwe yaawen. Yeah. Yeah. Mkwendang shkwe ta nisan mii dinin tam dekid. Yeah. Yeah. Mii sa go. Yeah. 62 would be this May. 62. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Mii go zhiyaang, yeah, mii go ezhiwebak. Go zhiyaang. Mii wi miinwaa gweshkwat. Aaniish mii gaa-zhinkaazod go kundenaris. Mii wnendmag. Zhaazhi go ngii-bi-zhiwebiz ge. Urani genii giiyan. Yeah, nisena ta dai go. Ngii-wiindmaag gegoo. Gii-wnen gegoo dan we hagana zhiwebzid. Ngikenmaa go, ngikenmaa go. Mii go naa ga wem sine ngashi ngii-wii-zhibiidoon ndi-noozwin, mii zhi maa ji-bzod. Ta aabdeg maa da-bskaabii do ga dam gen da-kid. Yeah, zhiwebad go, yeah. Chi kaa give up. Yeah, aabdeg maa da-bskaabii do ga dam get, kaa maa gii-zhibiiziin noozwin maanda. Yeah. Maanpii um nisink kinu una. After week he give us mixi. Gwii dash sup kaa bi-ndabaajwaad naak. Naak gchi-niki naa gwii dash bi-ndabaajig. Kwe ko maa gii-goge. Yeah. Kina eta ni kida ge oge. Yeah. Zhiwebad, yeah. Yeah, mii go ezhiwebak. 68 genii. Ngii-shkitoon. Nongo 69. Yeah, 70. Kan bapang na bachi chi nso-bboongizi nii. Baamaa chat. Gnabaj 72 gnabaj. Wi zhi naa genii wii-ni-wishin, genii wishin. Op rogi 6 genii damko. Wegwa genii an mesma piita. Rheumatism gnabaj mii gaa-zhinkaadang, mii zhans gnabaj arthritis. You know, bezhgwan gnabaj rheumatism. Nninjiin gaa-gii-zippane. Mii dash go gaa-zhinkaa rheumatism noondwaa ba ko naa sindagane ke maa gii ge de go. Yes, kaa shki maajaa. Yeah. Mii dash go naa maa pane ke zimba pande dana kwa zhan ge. Ike ziwe si de go. Yeah. Pane gii-mnikwe, mii dash be keshe. Gii-mshkoziiwag zhaazhi Nishnaabeg naa. Yeah. Nongo. Miinwaa gii-mshkoziiwag. Gii-mshkoziiwag Nishnaabeg zhaazhi. Nongo niinmiziwag shkiniigshag. Niijim ne zo. Miinwaa kaa noondziiwag. Mii sa kaa noondziiwag go naa Nishnaabeg, noondziiwag. Kaawiin mshkoziisii, psko gnesi. Miijim genii ndinendaan. Miijim kaa nishiznoo e-miijing. Kopkonsten miinwaa go Ryan McDonald's, Kentucky Fried Chicken kumbapak. Besho kupchur nishta ngii-daabaa. Tatta niijkiwenh ngii-waabmaa ngoding dash, mii dash omaa. Gii-nisaa namang denun miiknaang iidig. Baakaakwenh gii-nisaa iidig. Mii wi gweshkwat Kentucky Fried Chicken. Ngii-baap dbaajmotwid niijkiwenh. Gii-nisaa namang denun miiknaang iidig. Yeah. Yeah, mii go ezhiwebak. Yeah. Yeah, mii naa zhaazhi go yaa bi-ngii-kenmaasii Nishnaabe nii. Jigin te ana wana ach ni no treu net. Nishke cancer. Cancer, yeah. Cancer, baatiinad, heart attack. Niibna bachar Nishnaabeg gaa-nji-ntam-nbod. Gegoo missik. Nongo antibiotics wiiba gmiingonaa. Mii sh go zhe makwen makwe gaa-zhi ma ben ji-aakzid. Gegoo dini. Biinjina ten gaa-zhi-maajaamgak sa no, mii sh go chinin mezidena. Nin mezina Nishnaabe wii go aakzid. Wii gaa gshkitoosii wii-maajaamgak gena. Manaskaugen. Nongo mshkikiinini mo rashim mshkiki gmiingoo ntam koknosen maa you need antibiotics digoo. Yani shinchigwiri mii gestone mishati kinin mishkagone. Mii tyoje bogenen koknosen. Yeah. Yeah, grup kan ge mii no ramgade. Yeah. Yeah. Yeah, mii bugeni. Yeah, mii bugeni stinga. Nishnaabe mshkikiin rama. Ma igorano. Mii sh ge entoin makwendan courage. Mii sh ge gii-kid simak. Gmashkiki dina go naa gmashkikike wa go naa na. Makwen makum pa mii wenen gmashkikike. Ne dogik. Mii maajiishkaa negeda. Aabjishkaa. Mii gchi ni pane aabjishkaa negite. Mii nani waakai. Mii zhe mshkikike. Weekend. Yeah, pane weekend gibe. Weekend gibe. Yeah, wa weekend sine. Yeah. Yeah. Mii sh ge. Mii sh ge goba. Mii sh ge goba, mii sa go gaa-zhi-dood. Mii sh ge goba gii-zhinkaade, gbeyiing kotane bi-dnakmide. Aapji gezane gegoo. Mii dash go nandawaab. Bezhig gii-dbaadaan mkekuma wad go naa gegoo mkizin. Mii sh go miinwaa maajaaba. Kben tiga ko pando matne mtigoon, mtigoon maage gegoo ni-takmigizi kina. Mii endwendaagwak ndek. Chop masego mii sh wa no wodi miinwaa egesha kedo boko. Bundo maa pichum kange. Guatta saga agi istore mshkim esh bosagmik. Imshko ya. Mii zhe tanik. Yeah. Yeah. Mii, yeah, mu kele. Yeah. Miziwe. Yeah, probation ngoding Nishnaaben gii-baapo. Guruini ameni kitaget. Gujinim san aginon widasho getndik. Bootsan sh gegen adni. Bangii zhoonyaa daa-gshkitood. Bootsan gin adnandik. Ne goya naa biiskangin. Yeah, hedasho gettet daha. Tugashup tagna zedinge. Rashusse ta komenge. Mii sh ge zhaagnaash wa mii go di doodta. Jantsigende zhaagnaash wa Nishnaaben. Babgenge waa-zhi mii go wii-biiskang bootsan. Witko windake witko dodesetu. Mii sh ge wa Nishnaabe, goya wanzid kapchinginen si wasnin bootsan. Mii gaa-gii saden makdenge. Maa bjiinag denaoge negeden. Ta na ge toneha wenezet maa pishanganem nekeden. Yeah. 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 Yeah, ush me wista bootsan ishoga nandan. Yeah. Yeah. Yeah, miziwe. Yeah. Mii naa kune ako na, guwejmek zhaagnaash. Mii naapnena. Aanii sh Nishnaabeg. Mii go zhaba potundik. Wodi gagno mat goje. Kesin koyoge go naa maa pizza jinde kuchur bashmataro chova pokundik. Chova pokundik. Maa pichko wii-kedam iraba potundik. Mii sh wiin maage Nishnaabe wiin aapji wonendaagwad. Tbadda mandinarish. Yeah, mii naa sa humor naa. Gaa gegoo niwi mji-kidwin aapji baatiinsinoon Nishnaabe niwi. Kidwin dinaa sh. Mii go eta bezhig, mii go eta naa gonaa bezhig one word naa, mii go wenen oodi ekidang naa. Mii go oodi dbaaddamaan, bos de ogna. Gaa ge wii maanaa. Gegoo niwi maanaadan zhiwe, ge nii mji-kidsii naa. Mii go niwi nji-baabaapwaad naa. Nendawaad ji-dbaajmotaadwaad naa. Gaa sh ge dgo gaa sh mkwendaa ge naa maajii naa. Yeah, gonaa wii-maajii-dbaajmo, mii sh gwa maanda Nishnaabe ezhwebak next. Dgo maa ge nii iidig. Mii go sa baabaapigoon iidig. Mii sh wii go, mii sa baapigoon naa. Yeah. Yeah, nendaagziwag niwi, nendaagwad Nishnaabemwin naa. Mii sa go niwi maa ge. Nii ge baatiinoon Nishnaabe niwi. Nii ge naa oodi dbaaddaan naa. Naa pane dbaajgaazo Nenbozh naa. Lots of humour in that. Naa, wii gnaa Nishnaabe maanda naa. You translate that to English, dinaa sh. It lost all its humour, mii wi. Yeah. Chup kan, yeah, naa sa naa iidig. Yeah. Mii go, yeah. Gaa ge gii-kinoomaa maanda Nishnaabe zhaazhi gonaa. Naa sh gaa-dbaajmod. Yeah, baabezhig wi naa ndi-kendaan ge nii niwi naa. Wi naa ge gaa-zhi-kinoomaagooyin, mii naa zhaazhi gmakwendaan ge gii, gmakwendaan na iidig go. Mii go maa mshkiki niwi gaa-dbaajgaadeg. Mii niwi dbaajmowin teg. Mii sh wi gaa-dbaajmotaag maa wi, gaa-dbaajmotaag. Gegoo. Zhi gonaa Nenbozh gii-ntaa-nakaazno. Mii sh dbaajmo, mii sh ezhi-baabaapig. Pii dbaajmo ngoding naa. Gii sa naa gii-dbaajmaan. Nenbozh gii-mskwabi naa sh, binoojiinh kido sh. Bezhig binoojiinh gii-mskwabi, maajii-mskwabi. Mii sh gwa dbaajgaazod. Mii maaba naa. Naa sh mii sh maaba Nenbozh. Maa gii-mtakdiyeshin iidig. Gii-mtakdiyeshin maa Nenbozh. Mii sh gii-boodwed iidig. Mii sh gii-zhidiyenid shkodeng. Zaam shii go besho gaa-zhidiyenid shkodeng, gii-jaagzo dash. Mii sh gii-maajiibtood. Maajiibtood, mskwi dgo naa maa gaa-jaagzod. Mii sh wi naa red willow. Red willow, meskwaakzid mtigoons. Mii gaa-nabtood. Mii enji-mskozid nongo. Mii sh gonaa dinaa. Wa naa Nishnaabe dbaadang ge. Wa Nishnaabe binoojiinh ko gii, gaa manj ge naa maa mshkiki wi. Dinwa ezhwebzid gwaya. Gegoo zhi naa gaa nii. Nebaj binoojiinh gii-zhaabkaawzi, mii nebaj mskwabi gaa-zhinkaadeg. Gaa wii gii-naabdasnoo shamaad, mii go zhaabbideni ge. Mii sh gonaa wi mshkiki. Mii sh ge mshkiki. Mii wi bnakonaad mtigoons wa meskozid. Mii sh gzhitoon naa niibiishaaboo naa, gzhitoon naa. Mii sh gonaa mnaad. Mii wi mshkiki, kido ge nii. Yeah, mii gii-giibin. Mshkiki sh, mii sh gonaa gii-dbaaddang wa Nishnaabe gaa-zhid wa Nenbozh. Gii-zhitood. Mshkiki naa ni-zhi-bmibtood oodi. Yeah, naa. Yeah. Yeah. Yeah, naa maa gii-zhitoo sa naa, mii naa oodi gii-bmibtood gii-jaagzod, mii gii-bmi-mskozod. Yeah, mshkiki, yeah. Yeah, zhaazhi gonaa Nishnaabeg gii-dbaaddaanaawaa. Mii sh wa ezhwebzi, gaa-zhwebzi ge nii, zaam wiikaa naa. Gaa wiikaa naa gargushna. Naa sh gonaa kinoomaagnan. Kinoomaagnan, yeah. Mii sh go wi nmakwendaan, bebezhig gii-dbaajma. Kinoomaage. Nanabozho story, is it? Yeah. Baatiinoon. Baatiinoon, yeah. Yeah. Yes, nahaa, yes, nahaa. Nahaa, mii wi. Kisam don. Yeah. Yeah. Nahaa. Nahaa. Mii wi.